khainilo chiubo si Tingwang gu maning sijiu, Tingwang gu machun sijiu aliu ringting lungrabo tai. Kakhengmeng gara aliu Tingwang tu chakhuang thiu makjiu, nangniu iniu lung kani nibo lulung lungjiu, chiu sakjiu kalungmai wajiu kabamme. Makhang gajiu kalungmai wajiu kabamme. Tingwang gu maning simakjiu kalungmai wajiu kabamme. Chiudi thainai, Jesu Khrista hai Jerusalem ga chawang thiu nai tingmikpui, aliu maningtao bamme, aliu maning bamme, sibo nai siga si Jesu Khrista niu alungchun ga chawang thiumi-e sai, Jesu Khrista niu aki wang thiumi-e sai, arammai wangpiu thiumi-e sai, Liangmai wangpiu thiumi-e sai, Liangmai na kasu, aram pen na mana kasu, nakikhun, akikhun, i, nang hai, aliu mathiu hai Jesu Khrista leng aliu pumpi padjiu, Jesu Khrista gu maning delo, Tingwang niu atu pide tienkhai nilo, Tingwang niu atu dekum malung lungkhai nilo, akimai, i, anam maidungtu Tingwang niu de ngampi tienkhai nilo chiubo si aliu sijiu Tingwang gu maning, Tingwang gu machun, Tingwang niu kamsiam ringtingga lungrabo tai. Khatdi Tingwang niu aliutu majang khaibo puiga, Tingwang niu aliutu siao khaibo puiga, Tingwang niu aliutu chamtan kapibo puiga aliu lungrabo tai. Tingwang gu maning degalo sai, haibo masanbo Bible ga khai thiume. Tingwang gu maning, Tingwang gu machun, Tingwang niu kamsianbo, nang lungtangne, i lungtangne, nakimai, akimai, aram maidung hina Tingwang gu maning ga lungne, Tingwang gu machun ga tienne, Tingwang gu ngamkang ga lungne chiusai, hai Bible si majai ra thaine. Sai thainai, nang i Palm Sunday gu message tingjiu bamme. Jesu Khrista hai pachang palingbo chawang, aliu maokuak khaibo rawang, narawang thiu bamme sai, nang Tingwang gu maning, Jesu Khrista machun ga lung bamma, nang Jesu Khrista gu maning ga lung bamma, chiu makge sai aliu mai hina si tuhoi, thainai suan gasu Tingwang gu maning lungtangra, Tingwang machun lungra aliu mai hina kaden lukhe chiubo si, mai hina khuga pi maning tao-e. Khatdi pasumboga, pa hai tingtheng karingbo rawang-e chiubo si aliu mangai mi tu-e. Paniu kadihpiri pakhiangna ga mawangjiu bamme. Pa hai Tingwang nahpiu kathiu jeng gasu, paniu aliutu rankhaipiu thiu peng gasu, tuhoira pa haira eternal God, ringjiu kabambo Rapiu, kasaibo gasu ringsu kamibo Rapiu, kasaibo ritu ngamkhai kamibo Rapiu, nuanmai ritu ngamkhai kamibo Rapiu, pa hai ku kachangbo, di kachangbo, chara rong gasu chara, kuilan kamakbo tingtheng karingbo Rapiu-e chiubo aliu silujiu, pa haira kakasibo tu ngam-e. Kasaibo tu pi wikhai ngamme. Marasa thiunibo tu pi wikhai ngamme. Chamainiu ngamlak mibo wan-ga paniu aliutu kukhai ngamme. Palamra pa hai karingbo Rapiu-e, pa hai kamasanbo Rapiu-e, pa hai kamajibo Rapiu-e, pa hai ting kadi kadambo Rapiu-e, haijeng gasu pa haira tingtheng karingbo Rapiu thiujiu, ngam kalabo Rapiu thiu makjiu, wahina gu papao, naringtingpao, aringtingpao, kadihpiri kadampao, kadihpiri padjiu wangjiu kabambo khiangrasi Khrista niu makjiu ngamramai hai, Khrista khu ngamrabo hai chiubo si aliu recognize thiura kai. Palamra pa hai pachang paling Rapiu-e. Sijeng gasu aliu mai hina sikrasi, Jesu Khrista pen gasu i wahina tu ngamne. Marasa thiunibo si Jesu Khrista pen gasu ngamne. Kachariubo wan-ga, kapubo wan-ga, kamanangbo wan-ga, kapingbo wan-ga, kacharibo wan-ga, Jesu niu atu kha hai ngamme. Jesu niu atu kukhai ngamme. Jesu niu atu rankhai ngamme. Jesu tu i malum mi-e sai, Jesu na thiu mi-e sai, Tingwang niu Rapiu thiu mi-e sai, Tingwang khuga mangiu khai lung bamme sai, Tingwang khuga malum lung bamme sai, akhuga wakhatdi ngamkalakbo hai chiubo si aliu recognize kalu sira tai. Situ lujiu kadihpiriga chariubo wajiu bamdadi, lungsa bamdadi, lunglak bamdadi, nping bamdadi, magenthiu bamdadi, Khrista khu pon machang khengjiu aliu lung bamme sai, wakhatnadi aliutu ngam mi lakge. Wakhatnadi aliutu kamping mi lakge. Palamra Jesu Khrista hai arawang-e. Jesu Khrista tu i malum bamme. Kasai katang i Tingwang tien thiurabo-e. Kasai katang i Jesu tu malum rabo-e. Kasai katang i Tingwang tien thiurabo-e chiubo lungchun si aliu chap rabo-e. Palamra Jesu tu majang lung mi maira, wakhatnadi Satan niu ngam makge, kahemaniu ngam makge, kadihpiri katam ra pon nadi wakhatdi ngam makge. Sijeng gasu Jesu Khrista khuga aliu malumjiu bam khai chiubo si mai hina khuga i maningtao khai-e. Tuhoi phuilo,